बन्दगी, हामा निर्मल राजवंशी सिजुवासे। आजिके तमार आगुबिति एकटा छोटसन भिडियो लेके आसिछि। हामाक सबाके थाह छे कि बहुतला आदिवासी एकदम धुति पिन्हेछे, पर हामार इयार भि थाह छे कि हामार आपनार राजवंशीलार भेसभुसा कहले छे धुति, पैजामा आर गमछा। उला धुति हते हते भि बहुतला आदमि एकदम धुति पिन्हबा नि जानेछे। हामा राजवंशीला कहछि, हामार संस्कृति बचबा हबे, बचबा हबे, बचबा हबे। पर बहुतला झना आल्हा तक भि धुति लगबा नि जानेछे। काहे ते? हुनन कहले छे हामार संस्कृति बचबे? नाइ बचबे। संस्कृति बचबा हबे, बचबा हबे, पर धुति लगबाइ नि आसेछे। त उन हाल्ला करिए कोइ फाइदा नि हबे। इयार से पहिले हामा आपनार भेसभुसाला किनके पिन्हबा लागे, किनके कि करबा लागे, उरा जानबा हबे। तार बाद हामार हक अधिकारेर ताने, हामार संस्कृति बचबार ताने लड़बा हबे। आर ओइरा यदि जाइ जाइ धुति पिन्हबा नि जानेछन, ताइ इरा भिडियो देखेखुना अवश्य धुति लगबा सिखबन कहेखुना बिनम्र अनुरोध करेछि। बेसि ढिलाइ नि करेखुना आजि तमालार आगुबिति मुइ धुति पिन्हिए देखाम। धुति पिन्हबा यदि जाइ जाइ नि जानेछन, हामारा धुति पिन्हबा सिखाम। ओके, सबसे पहिले हामा एखान धुति लिम। सबसे पहिले धुतिखानेर उल्टा सुल्टा किनन कहे करे उरा जानबा हबे। उरा जानबार ताने हामा इरो उपरेकार रेखार देखम। इरो रेखा देखेखुना हामा पता चलि जाबे उल्टा सुल्टा कहेखुना। तार बाद हामा कमरत बानम। हामार धुति, एखान धुति कहले छे सवा 12 हात। सवा 12, 13 छे। एखान धुति सबसे पहिले हामा कमरत बानम, एनेके। आर बान्हबार से पहिले हामा कि ध्यान दिबा हबे कहेखुना, कि दाया बिति एक जरा बेसि भाग राखबा हबे, आर बाया बिति एक जरा कम। दाया बिति 5-6 हात राखले जुन, हामा दाया बिति आढ़ाइ तिन हात छड़बा हबे। इधर बाया बिति कम होइ गेल, आर इधर दाया बिति एक जरा धुति बेसि होइ गेल। तार बाद हामा एनेके कमरत बान्धि लिबो। आपनार जतान सकेछन ततान टाइट करबो, आपनार सजिलो बमोजिम। एक जरा बनियाइ से बान्हबा हबे, नि ते बेराते बेराते खुलियो जाबा सके। उनति ना खुलि जाओ कहेखुना एक जरा टाइट करे बान्धि दिबो। तार बाद हामार होइ गेल बान्हाल। तार बाद हामार बाया बितिकार जेखान भाग हामा छड़िस्नु कम भाग, ओइखान भागेर दुटा कनला पकड़िएखुना, एकटा कन आर दुइटा कन। एनेके दुइटा कनेर मोर इ करेखुना मुइ इधर कुचा करम। कुचा करबा त आसेछन हबा पाए। यदि कुचा करबा जाके नि आसेछन त हिनं करबा। पकड़ि लिबन। तार बाद तिनटा आङुल हिनके घुमाबन। तार बाद हिनके घुमाबन। हिनके पकड़बन। हिनके पकड़बन। काको मोटो कुचा, काको पातला कुचा मन परेछे जुन ते कम बेसि करबा सकेछे इठा से। एने करते कुचा करते करते हामा गोटा कुचा करम। हामार कुचा होइ गेल। तार बाद हामार इनो कुचारो, बाया बितिकार कुचारो होइ गेल। तार बाद हामा इनके तल माखे ढुकाम। इनके हामार ढुकाल होइ गेल तल माखे। ढुकाल होइ गेल। आर इनके हामा पाछुमल बाया बितिकार कुचारो, पाछुमल इनके उचकि निम। हामार उचकाल चलि गेल। तार बाद आब आसले हामार बाया बितिकार, जेखान हामा बेसि भाग छड़िस्नु धुति। बाया बितिकार इखान हामा हिपाके ना, हिपाके कुचा करिस्नु। आब हामा हिपाके सिधा सिधिके कुचा करम। एक कुचा करम। बस, कुचा करते जाम। कुचा करते गेनु। रहि गेले हामार दाहिना बितिकार कुचा। हामार इड आल्हा तक कुचार एकदम बढ़िया नि होले। आर एक जरा तमहार लगाबन त एक जरा बिचार करिया लगाम, मिलाइके मेहनत करिया लगाम। काहे कि इड हामार होइ गेले कुचा आगु बितिकार। आ इखान हामार कुचा होइ गेल आगु बितिकार। तार बाद हामार इखान आगु बितिकार कुचार, इखान दाहिना बितिकार धुतिर कुचार, इनके आगु बिति घुसाइ देबो। तब हामार ए देखि ना, हामार धुति लगबार तैयारी होइ गेल। आब देखो, आसल हामार धुति है। आजकार भिडियो छिले धुति किनके लगाए। त पक्कै धुति लगबा सिखलन हबा पाए। आर इरो भिडियो एकदम मन पराइदिलन कहुना आस छे। ओके, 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 ओके। आस त छे, पर आब कतेक मन पराइदिलन, मन परालन ने नि मन परालन कहुना आब हामार तमालार लाइक, सेयर आर कमेंट से मुक पता चलबे। सो प्लिज, यदि तमालार इरो भिडियो मन परले जुन, ते लाइक, सेयर आर कमेंट करिदिबन कहुना पुरा आस का साथ आब बिदा हबा छाबेछि। हस्त बन्दगी, नमस्ते, बाय।